S-u ashternu pisi. Vrea s-u ashternu pisi. Vrea s-u ashternu pisi. Ved. S-u ashternu, omos, e? Nu, ashternu. Ashternu. Ala voi agiutari mini, multu agiutari. Di cai vrei agiutari, di mini? Da. Tsi s-fac mini? Voi s-arenji, ashi cum shtii. E, areamã tini sh-ti agiut mini dapoia. Tsi altã vrei s-fãtsem dapoia? Dapoia? Ne. Nã giucãm doce. Cu tsi s-nã giucãm? Cu. Nacã vrei s-nã giucãm cu pupushili? Cu cai pupushi? Atseli tsi avem acasã. Nu, aua. Aua s-nã giucãm? Da. Giucãm pisi doce. Ne. Dapoia soarili. Dapoia s-nchidem. Nu vrei s-nã giucãm cu pupushili acasã? Da. Tsi ari atseli mushati stranjili? Dapoia, mã. Ia mutrea-mi niheamã. Atseli pupushi tsi ai acasã, tsi stranji ari? Tsi hroma suntu? Ari albi. Ne? Ari filishã. Tsi altã? Ari albi nãpoi. Morcã ari? Morcã, ne, easti morcã. Roshi? Nu, nu ari roshi. Vinitã ari? Nica vinitã. Tsi ari? Nu, roshi ari. Aha. Filishã avem? A, nu, nu s-dzãtsi. Nacã avem shi galbini? Galbini nu am. Tsi avem dapoia? Ai, ia du-ti, leagã-lu niheamã bebi, di tini, baba, cu tsi easti. Leagã-lu niheamã, cã tsi gãrneshti. Dã-lj shi pipila. Vrea s-u sugã el tora. E, nu s-lu leghi niheamã. Fats cali? Fats cali, da. S-hii bun mastor. Titina, sh-cãdzu nãpoi. Scoalã-lu. Cu furitu. Ãlj cadi tutune. Tsi vrei, re? Tsi vrei s-fac? Ninga nu ashtirashi tini, baba? U, s-talj vãrã frãndzã s-fats vãrã salatã? Nu, nu. Cãtse nu fats? Aestã e cali. Nu dzãts cã easti cali, nu fac salatã. Am, tutã nisa di cali feci? U ved, u ved. U fac shi alti, multi ashi. Tu nu s-arenji tora? S-fats calea? Cai va s-treacã di atsea cali? Unã machinã. Unã machinã? Cai machinã? Roshi, galbinã. Tsi altã? Nu shtiu. Nãpoi cãdzu pipila, re, tini. Du-ti, leagã-lu niheamã shi nu-lj lu dai. Am tini, a? Tora ti acãtsã purcuchia tini s-arenji s-fats cali. Al tora cãndu dzãc mini, tsi va dzãts? Nu lu avdzã baba. Tsi ari cu furite? Stiping? Haidi, stiping, baba. Ahurhi plãngu, Titina. Pots ghilera lui. Scoalã tora, s-fudzim? S-nidzem acasã? Tsi s-fãtsem, aoa s-shidem? Nu ti giucash ninga, shi altã vrei s-ti giots? Nu, s-nidzem acasã, s-nã giucãm acasã. Aha. Ma iu sta oaminjlji dapoia, ma auzinã, sta aclo, tini la loc. S-u scuturi? E, scuturi. Ia scoalã-ti niheamã, shi nu ti apuna ashi capu apunat. Ghini, astearã, ia mutrea cãtã aoa niheamã, re Tina. Ore, arãmara ta.